Well, ta shen Thousla, as ayns 1858 va baatey çheet veih Britaan Beg, as v'eh goll gys Beeal Feirshtey. V'eh lum-lane dy chorkey, as va sterrym çheet reeshtagh, haink sterrym reeshtagh. As cha dod ad fakin yn chreg, v'eh dorraghey, as cha dod ad fakin veg, as haink ad er yn chreg shen Thousla. Va'n sterrym as yn tidey cho lajer, va'n baatey brisht dy bollagh, ersooyl. As v'eh foast er yn ushtey, er y fa dy row corkey aynjee, as v'eh foast floateil mygeayrt. As v'ad çheet geddyn yn baatey stiagh 'sy Purt Çhiarn, agh cha ren ad jannoo eh. V'eh tuittym boayl ennagh. As ny skimmee, skimmee yn vaatey, va mysh queig jeu, v'ad tannaghtyn er y chreg shen. Ayns y sterrym, sterrym agglagh as ceau fliaghey son daa tidey, ta shen 12 oor. 12 oor v'ad tannaghtyn shen. Rooisht dy bollagh, va'n tidey geddyn rey rish ooilley nyn eaddagh. As haink baatyn dauesyn, haink daa vaatey. Yn chied vaatey cha dod ad jannoo eh, yn nah vaatey v'ad geddyn eh veih yn chreg as gys sauçhey er y Cholloo hene, gys y thie Carey, gys y gowaltys. Veih shen, as ooilley ny deiney er y vaatey, v'ad geddyn medal veih yn Rank. As yn brattagh Frangagh neesht son jannoo sauçhey da ny sleih va er y chreg shen. As son tammylt v'ad cur crosh jeant ass fuygh er y chreg shen, veih yn baatey hene. Agh v'eh çheet dy ve beggan moal, as nish t'eh çheu-mooie yn thie bee ec yn Sound ayns shen, ec yn thie bee Sound. Ta just fakin eh bane ayns shen. As v'eh cliaghtey dy ve ayns shen, as lurg shen hug ad stob mooar yiarn, as bluckan er y mullagh jee, as va reamys son 20 sleih, my t'ad geddyn brisht ayns shen, reamys son 20 sleih, as haink sterrym as ren eh brishey eh sheese, as eisht hug eh shen, yn toor shen noa ayn. So, shen Thousla.